Kunuut, illit tassa 20-nik ukioqaleravit piniartunngorsimavutit taavalu piniarneq, piniartuunerlu massakkut maani Kangersuatsiaani qanoq ippa? Piniartuuneq Kangersuatsiaami oqaatigissagukku ukiuni qaangiuttuni piniarneq ingerlalluaqaaq. Kangersuatsiaamiut piniarnerminni ingerlatsillutik aalalluartuugamik. Piniakkaminni samminnilluartuugamik. Assersuutigalugu oqarsinnaavunga ukiup ingerlanerani piniartumik ataatsimut taakkua inuuniutissatut atorluartarpaat piniakkat. Tassami tamarmik taamaapput. Kisianni ajoraluartumik ukioq manna 93-ip ingerlalernerani piniakkatigut inuutissarsiorsinnaaneq toqungajanneqarporluunniit. Sutsu. Tassa puisinik pisatigut inuutissarsiutigalugu tunissoqarsinnaajunnaarami taamatut oqaatigiinnarukku. Ammitarajukkat unipput. Aamma qanga tunisaasimasut ukiorpassuit qaangiutereerput orsut aamma unerernikuupput. Neqineq tunissoqarsinnaanngilaq. Inuup nangasassamitut puisi uinngikkuniuk ullumikkut naleerpoq. Aammalu amernik panertunik tunisissinnaagaluarneq. Paasisat kingulliit najoqqutaralugit inummut iluanaarutaanani allaat akiligassaqaatinngorsinnaanera uangaagaanni eqqarsaatigalugu mamaappoq. Tassa ilaatigut paasinarpoq inuuniutississi isertitassat affaat puisit amianinngaanniit isertitaasartut. Tassa siornatigut ukiuni qaangiuttuni taamaappoq. Kangersuatsiaamut tunngatillugu ukiut atoriikkatsinni oqaatigisinnaavagut isertitat avinnerisa missarpiaat puisitigut isertinneqartartuupput. Tassa massakkut akiliisalerneq nutaaq naapertorlugu tassa piniartut akiliisalerneranut allaat, akiligassaqalerneranut allaat, ilaatigut immaqa patsisaasimavoq maani ukiut kaajallallugu ammit plastikkimut poorlugit uninngatinneqartaramik seqinermillu aamma saqqarneqartarlutik. Taakkua tassa ilissi amminnut tunisassinnut taava ajunaarutaasarsimappat aamma? Una erseqqissarlara. Ammitarajukkat taamatut ajunaaruteqarsinnaanermut tunngasumik iluamik paasimanngilaq. Kisianni neriorsuutigineqaraluarpoq ammit tunisisumut, tassa 93 ingerlalernissaanut tunisisumut immikkut bonusississutaasarsinnaasut. Kisianni tamanna kinguneqanngilaq. Tassa tunisagut tamarmik nulimik nalilerneqarput. Bonusissaqanngillat tamarmik. Una taalara. Ammit panertut tunisaasinnaagaluarput. Aammalu tunisaapput suli. Kisianni normuinik annaarunneqarsimagunik tunisisoq akiligassaqalerneranik kinguneqaannarsinnaavoq. Iluanaarutinngaarnagu inummut tunissugut. Maani nunaqarfimmi imeqanngilaq kuuttuinnarmik. Imermik piniarunik maannakkut umiatsiaamik imertartarput. Ikannga avannaatungitsinnik. Taavalu tassannga pinianngikkutta nilannik aallerluta aatsitseqqaarluta aatsaat imeq pissarsiarisinnaasarparput. Ikannga imertartarput maanna avannaatungitsinni dunkit plastik atorlugu pooralugu inuup nammineq pii. Maanimi soorlu imertartartoqanngilaq soorlu kommunimi imaluunniit nunaqarfimmi iluartaasinnaasut, iluit nammineq ataasiakkaarlutit tamakku isumagisat? Naagga, kommuni imertartitsivoq umiatsiannguaq atorlugu. Kommunip imertartitsineq ingerlappaa. Massakkut taava taamatut tunisassiorfeqarpusi. Aammalu saarulleqarlualersimasoq malunnarluni. Ullormut qassit tonsi takanunga tunisinnaasarpisi? Maannakkut 93 ingerlatilermat saarullinnik tunissoqarsinnaanngilaq takanunga tunitsivinnguamut. Aprittunnguamik taaneqaraluarpoq. Kisianni 92 ingerlanerani ullormut 1 tons kiseqqinnaarluinnarmik tunineqarsinnaavoq. Umiatsiaararsuartut allaat tunissinnaassanngillat. Bundgarnillit. Bundgarnimi imaanik tons ataaseq tigoriarlugu sinnersuut kuinnartarpalukkamik. Samuel, sumiuna aalisartut, taava aalisartartut tamaani. Qanoq aalisarnissamut periarfissagitsigivisi maani? Tassa uani kangersuatta tunuani saarullinniartarpoq. Qanittumi pikani. Taavali pavani sulluani. Qaleralinniarpiisortimi. Tappavani aamma qaleralinniartarpoq maanna, maanimi. Taavali ikani aamma Kingittoq imaani taasarpaat taava. Upernaviillu kangersuatta akanna. Ilaatigut qaleralinniartarpoq. Taamatut qaleralinniassagaanni. Taava soorlu, Kunuut. Qanoq annertutigisut soorlu benzin atortariaqartarpisiuk soorlu qaleraleqarfimmut ornuutissagussi? Tassa tappavunga sulluani sunnerukkangianut ingerlassagaanni angerlamut usissinnaaneq naatsorsuutigissagaanni aamma usillutik umiatsiaat kigaallattaqigami, minnerpaamik 60 liter benzin nassartariaqarpoq. Kisianni amerlanertigut soorunami sillimallutik aallartaramik sinnerlugu nassartarlugu. Tassa taakkua 60 literi benzina pisat matusinnaasarpaat imaluunniit taava sinnerani inuutissat qanoq annertutigisarpat? Tassa pisaqarluartarunik umiatsiannguit makkua 14 fod tamaanngaanniit atoramik, pisaqarluartarunik benzin atugartik matusinnaavaat. Aammalu taquassamik akii matusinnaallugit. Kisianni annertunerusumik iluanaarniutissatut pissarsiarineqarsinnaanngillat. Taamatut soorlu aalisarnerup tungaatigut iluanaartoqarnerussappat, qanoruna tunisassiorfiit toqqorsiviit allallu taava aaqqinneqartariaqartut? Toqqorsiviit aaqqinneqartariaqarput anginngorlugit. Tamaani assersuutigigaanni ukiup ingerlanerinnaani takatuma fabrikkip toqqorsivinngua ulikkaartarpoq. Taavalu tunisisinnaaneq unittarluni. Tassalu imarunngippat angallammik tikittoqarluni imaajarneqanngippat takanani uninngajuartarput. Taamaattumik toqqorsivinnik anginerusunik pissarsisinnaagunik, tunisassiorneq ingerlajuartassagaluarpoq inummullu iluanaarutaanerusinnaassalluni. Samuel, illit aamma taanna siunnersuuteqarfiup aatsaannguaq eqqarsaatersuutigisimallugu qanoq, soorlu sivisunerusumik tunisassiorsinnaassagaanni taava, sumiuna maani imaluunniit Upernavimmi taava toqqorsiviusinnaasoq qanoq annertutigilertariaqassappat? Uanga eqqarsaatigineqartartoq tusaamasama tapersersornartippara toqqorsivinnik anginerusunik Upernaviup avannaani aammali Upernaviup kujataata tungaani. Taavalu Upernavimmi aamma pilersitsisoqarnissaa. Tassami timmisartumik angallatsineq imaluunniit assartuineq tusaamasama malillugit akisugaluarujussuugami. Aammali ukiukkut matemassitaa timmisartut pinngitsoorlugit ilaatigut naleqqittuusarami. Taamaattumik toqqorsiviit angisuut piukkunnarnerpaatippakka atuutissappata tamaani. Taava tunitsivinnguit ukua avannaaniittut soorlu oqartunga nunaqarfiit anginerulaartarmata maani tunitsiveqarput. Taava eqiterneq peqaleraluaraanni toqqorsivimmik angisuumik immaqa ukiumut tamakkiinerusumik tunisaqartoqarsinnaagaluarpoq. Tassami oqarnata ataatsikkungajak ulikkaartarput. Taavani tunitsiviit tamarmik angeqatigiinnangajaagamik. Taava ulikkaaraangata allatut ajornartumik piniartut aalisarneq unitsillugu puisinniarneq kisiat saattarpaat. Qanoq ilineraneqa imaluunniit qanoq sivisutigisumik taakku tunitsiviit taamaatinneqartariaqartarpat? Tassa qaammat missaleertarpaat peqarluaraangat ulikkaarlugit. Taava immaqa oqarnata assersuutigiinnarlugu januaarimi, januaarip aallaqqaataani aallartikkunik januaari naappat imaluunniit februaarip qeqqani ulikkaartarput. Taava sinnera tamaat assartuunneqarsinnaannginnamik uninngasarput. Tunitsiviit tamangajammik taamaapput tamaani Upernaviup avannaani maaniit. Aa. Imaappoq tassa qaammatit arfinillit missaat tunitsivigineqarsinnaasut. Taamaappoq. Taavali aamma Upernavimmut assartuiniassagaluaraanni Upernavik sikkalluttuusarami ukiut amerlanerpaat pallitsaaneq ajorluni qimussikkut. Taava silaannakkut assartuinngikkaanni naammassaqarpianngilaq Upernavimmi angisuussuarmik toqqorsiviliaraluaraanni. Kisianni taamaattumik piukkunnarnerpaajuvoq Upernaviup avannaatigut. Taavali immaqa kujataata tungaatigut toqqorsiviliorneq. Tassa kujataani avannaani. Soorlu Aappilattumi toqqorsiviliortoqaraluarpat? Taanna Upernavittulli ajornartigissava tikinniarnissaa imaluunniit ajornannginnerussava? Tassa Aappilattumi aamma taama sikkalluttorujussuusarpoq. Taavalu Aappilattumi maanna angisuumik tunitsiveqarput, angilaartumik. Kisianni taakku piukkunnarnerpaajunngooq immaqa oqaraanni tassa isumaliinnarpoq toqqorsiviliaraanni. Ukiukkummi taava soorlu taamatut aalisakkanik tunitsivissaqanngikkaanni taavalu massakkut aamma ammit taamatut annaasaqaataaginnalerlutik taava tunisigaluaraanni suut inuuniutissaasinnaappat taava ilissinnut? Kunui. Aningaasarsiorfissaq sunaasoq nalunaqaaq. Inuit nalunngikkaanni inuit tunitsivissaqarlutik aalalluartartuusut. Tamakkuninnga piiaaffigineqarnerisa kingorna uanga eqqarsaatigaluguluunniit suna inuuniutissatut aningaasat tungaatigut atulissaneraat eqqoriarsinnaanngivippara. Taamaallaat nerisassatut ujarlersinnaapput. Soorunami puisit taakkua peerunnaviannginnamik Kalaallit Nunaat nunaatillugu. Sikorluaqartuartillugulu, imaluunniit sikusartuartillugu. Taakkua peerunnavianngillat. Allaat ukiuni kingullerni amerliartorneri uagut misigipajaartarpakka puiseqqalluallat. Taamaattumik inuup nerisassamut ujanngikkuniuk allakkut atorfissaarupput imaluunniit qimminut nerukkaatissamut ujanngikkuniuk. Qimmeq suli tamaani avannaani inuuniarnermi pingaarutilerujussuummat aalisarnermut. Tassa soorlu taava kiassaanermut aningaasanik isertitaqassagaanni allaalluunniit taava kiassaanermut aningaasanik isertitsinissaq massakkut taava ajornakusoorlereerpoq. Taamatut oqaatigiinnarluartariaqarpoq. Tassami soorlu oqaraanni ilaa inittuut allatut illit aamma uagut illoqarpugut, angallateqarpugut, akilersimaqarpugut tamani. Sumilluunniit allaassuteqanngilanga sikisanngitsuminngaanniit. Akiligassat aalajangigassimasut qaammatit tikittarput taanna. Akilitsoorsivoq. Kisianni tunisivissaqarata. Maannali aamma oqaratta, puisimik pisaqaraluaratta. Amiali piaartumik tunisinnaanani. Iligassiitinngajuttuanngikkitsigit anneq. Taavali immaqa tunisassat ulikkaaqqalluni. Qaleralinnik piniarsinnaanata. Taava qanoq inuuniarneq oqaatigalugu annaani. Nalunngilara manna aamma mattaqarfissuusoq, qilalugaqarfissuusoq, mattani aamma tunitsiviulluartarluni taavalu Kalaallit Nunatsinni aamma mattaat nerinngitsoorneqarsinnaagatik. Ilissi qilalukkat qanoq inuuniutigisarpisi tamaani? Qanoq inuuniutigitigaasigut? Tassa maanna qilalikkut qilalugarniartarput maanimiit avannamut aamma. Kullorsuakkut, Nuussuakkut. Tassa qilalikkut parsiarlugit taama. Maanna kanassuutaa eqqaa ukiakkuluunniit qilalikkunik takkuiunnaarami. Tassa imaappoq qilalikkut aamma ungavariartarput imannaat. Taakkulu angallatilinnik soorlu pujortuleeqqanik angallatilinnik taamaallaat sunniittarput. Annikitsumik. Mattaat taakkua neqaat aningaasarsiutaasarmata taamaallaat. Taavalu aamma qaammammi aalajangissimasuinnarmata soorlu ortuupangami taamaallaat iluaqutaatsiarsinnaapput ininnut kisitani. Makkununnga inuppassuarnut allanut anginerusumik sunniuteqarneq aappaa. Tassa makku aquuteralaat 14 puisit taareerakku. Tassa amerlanerit tamaani aalisartut piniartullu taakku atugarivaat. Tamaat. Juu, tassa taakkua. Tassa taakkua amerlanerit atugarivaat. Ungasinnerusumullu taakkua qilalugarniarnissamut aamma pilluussuseqarnata. Tassami ungasiatsiaqaaq tamaanngaanniit Nuussuakkut Kullorsuullu akunnerani ingallassagaanni sapiiserluni aatsaat taamaattunik angallateqaraanni taavunnartariaqartarpoq. Aamma ukiakkut imarluttarnerat eqqarsaatigigaanni. Tassa aamma tamaani qilalukkut takkutissaarput peqqutigalugu taavani parsiarneqarlutik saassunneqartarami. Taamaaligaangamik piniagaq angisooq. Nunat killingani persarineqaraangami tamatigut avammut aallartarpoq. Annanniarluni imaanerusumut. Taamaalisinnaalluni nunat tungaanut immarnikalloraangami aallariarfissaraluani tamani ukiuni siusinnerusuni qilalukkut aqqussuarigamikku kangerluatsiaq killinga. Ukiakkut kananiilertaramik kananinnguaq kilisaaterpassuit. Avataatungitsinni kilisattut. Taamaattumik immaqa timmukariarfissarigaluaminnik aamma taakkununnga akimmittarput. Taavalu peppaluk appakarsinnaajunnaartarlugu una kilisalluni angallappiusoq. Taamaattumik ukiuni kingullerni kangerluattaaqqaani ukiakkut qilalukkanik oqaluttuassaaruppulluunniit. Siullermik taavani maannakkut pisaasarnerattut pisaasartorsuugaluarpagut. Toqorartartorsuugaluarpagut. Kisianni maannakkut takussaaratta oqaluttuaannanngorpoq aamma. Kisianni upernaakkut siornamut sikusinaaqaleraangat sinaanut qamallutik ilanngartarpaat amerlasoorsuunngitsunik ataasiakkaannguanik immaqalu ilaatigut qulit angusinnaasartut. Nunaqarfimmi inuuneq Saamua. Illit qanoq nalilersinnaaviuk maani Upernaviup Kommuniani nunaqarfimmi inuuniarneq? Ja nunaqarfimmi inuuniarneq oqaatigineqartarnera una eqqissimanartigisoq. Aammali allanik isumakilunnanngitsiilluni ilimoortuugut taanna. Inuunikkut anassaat inuuneq eqqarsaatigigaanni. Kisianni ullumikkut timikkut inuuniarneq eqqarsaatigigaanni. Iligussannartarujussuuvoq inuuneq. Imeqanngilagit qipiinnartakkamik. Suna tamaat suliaqqaarlugu, aallugu, imeq aallugu, tamatigut pisarpugut. Taavalu aamma kiatsarnerup tungaatigut aamma tamatigut sulaangat atorneqarpoq, imaluunniit petroli. Taavalu taakku akeqarput aamma, akisangaatsiaqaat. Kallangaatsiarneqarpugut qujanartumik kisianni taanna aamma akisuangaatsiaqaaq. Taavalu aamma aliikkutassaqartinneqarpugut TV. Kisiannili taava makkunannga kasitsinik peqanngikkaangatta utaqqisarpugut sivissaarujussuarmik. Taavalu nammineq pisissagatta makkunannga akisoorujussuupput taakku. Taavalu aamma akitsaqarput ataatsimut tungaatigut. Uanga eqqarsaatigigaangakku nunaqarfimmiit namminneq kissaatigisaa malillugu ingerlanneqartigigaluaruni inuuneq oqinnerussagaluarpoq. Soorlu qullassaaninngaanniit aalajangiisoqartarpoq. Tunisassianneq ima ingerlatsisarpoq. Nunaqarfimmi isumasiillanngaarnagit. Taavalu qullassap aalajanngaa taanna naammatsikkaangat taava unittarpoq suut tamarmik. Uppalu periarfissaqaraluartoq. Nunaqarfimmi suleqatigigaanni. Soorlu assersuutigalugu tunisassianneq pilersaarusiorsimagaanni. Suut tunisassiaasinnaasut ukiumut tamaasa immaqa qeeqqat, saarullit, qalerallit, neqit ilaat ilanngullugu. Pilersaarusiortaraluaraanni nunaqarfimmi peqatigalugit. Taava inuuniarneq aningaasarsiornermut tungaatigut oqinnerusassagaluarpoq. Kisianni imaakkami ullumikkut aalajangiisarneq nunaqarfinni Nuumminngaanniit tamatigut aalajangerneqartarput. Taavalu Upernavimmut oqaraanni nunaqarfimmi imaaliorusuppugut. Taava taakku oqartarput Nuummi imannak aalajangappaat. Tassa uagut qanoq periarfissaqanngilagut. Tunisassiannerup tungaatigut peqataatsiarneraluarput aamma taamaatinneqarpoq. Produktionsudvalgimik taaneqartartut nunaqarfinni taamaatinneqarmata. Nunaqarfiit pillugit ataatsimiissuarnermi siorna pisumi siunniunneqaraluarput taakkua ingerlaannaq uumatsinneqassapput kisianni maannamut suli atuutinngillat. Taamaattumik nunaqarfimmi suleqataanngillat. Uppalu suleqataarusukkaluarlutik utaqqiinnarput qanoq pisissanersut. Taamaattumik tassa nunaqarfiit siunissaqarsinnaagaluit immaqa unikkiartuinnassapput. Taakkua suleqatiginagit suna tamaat qulaaniit aalajangersinneqassappat. Tassa qineqqusaartuni tusartarpagut tamani nunaqarfiit qanoq pingaartinneqartiginissaat, suarsarneqarnissaat ilaatigut. Ilissi taakkua oqaatsit, ilissi inuuniarnissinni qanoq tulluutigippat? Ila naleqqittorujussuarmik isigisarpagut inuit ilaasa qineqqusaarlutik oqaaserisartagaat. Qujanarujussuaq. Kisianni tassa aajuna ullumikkut uanga uannut pissaguma ileqqeqatanga oqaatsit tusartarpakka. Kisianni aappaatigut imannak eqqarsarlunga taamaaliortoqarsinnaanavianngilaq. Tassa imaappoq, sulineq malugilersimavarput maani qanoq ingerlasoq. Taamaattumik qineqqusaarlutik oqaasiisartut uanga upperiunnaaginnarnikuuakka. Taamaallaalli qinersinermi una pinerusarlugu inuit sulisinnaasutut aammali nunaqarfinni inuuniarnermi paasisimasaqartut isigisakka sulisitsisut tikkuarumasarlugit soorlu qinerlugit. Taamaattumik qinersiartunnguutissatsinngilanga. Ukua pineq ajappakka qineqqusaarnermi oqaatsit. Imaluunniit pineq ajulernikuuakka qineqqusaarnermi oqaatsit nuannersut nunaqarfiit pillugit oqaaserineqartartut. Assersuutigalugu uanga nammineq partiit ilaanni aalajangersimasumik ilaasortaavunga. Partiit taakkua suliassaanik programmit aallaqqaataani partiiqaleqqaarmat oqaatigineqartut. Tulluarnerpaartaat nunaqarfinni isigisara qinersimallugu. Partiit. Kisianni ingerlatsineq ulloq manna tikillugu partiiqalerneraninngaanniit. Ilaatigut programmimut uniaqqulluinnartumik ingerlalersimavoq. Aamma una pinngitsaannanga oqaatiginersuttarpara. Qujagisarpara kalaaleqatitsinnit namminneq naalakkersunneqalersimanerput. Kisianni paasiartuinnarsimavara naalakkersuisut qallunaanik aqunneqartut, atsiuinnartartut, akuerisartut. Oqartarpugut konsulenteqartut, ila siunnersortit tamakkua tamaasa aalajangersortarpaat. Kalaallinut ilaatigut pingaartumik nunaqarfimmiunut naleqqutinngilluinnartut. Taava naalakkersuisut immaqa nunaqarfimmi ornillugilluunniit oqaloqatigilaartartuugaluarunikkit akunukinnerusuni. Makkununnga Japanikkunnut Canadakkunnut piinnaratik. Taava paasissagaluarpaat nunaqarfiit inoqartut. Aamma nappaqqinniarunikkit qanoq iliortariaqarlutik. Nunaqarfiit suleqatiginngikkaanni inuit. Taakkualu qastiinnarli aalajangiisarluni. Taava pitsisiisuullumi kitagillaannatsippu. Aamma uanga eqqarsaatigisartagara aninniarpara. Kulturi pingaartinneqarluni taagorneqartarpoq Kalaallit Nunaanni. Kisianni ullumikkut kulturip pingaassusialuunniit isumaliorpunga eqqarsaatigissallugu qarlupippallaalersimagaat. Kalaallit Nunaanni nunaqarfinni 1992 ilanngullugu kulturip qanoq issusia paasiniassallugu ajornannginnerpaajuvoq. Tassa qanga inuuniutaasut, inuuniutigineqarami, atisarineqarlutillu taakkuna. Tassa puisitigut piniarneq. Kisianni ullumikkut tamarmik allaat toqunneqaannarpoq. Eqqortumik taama oqaannarlanga. Toqunneqaannarpoq, kulturi toquppaat. Uffalu naalagaaffinni allani. Kulturimut tunngasumik inuuniuteqarsimasuni. Kulturi pingaartikkamikku qanorluunniit nakkartuarutaatigigaluaraangat. Naalakkersuisuninngaanniit matuniarneqartarpoq. Kulturi nalunnginnamikku toqussanngilaat. Suli atortinniarsaraat kisianni Kalaallit Nunatsinni taamaattuarpoq. Kulturimut pingaartitsinersut naalakkersuisullu nalunaqaat. Taamani oqaraluarunik timitalersinnaajunnaarpaat. Uagut nunaqarfimmiuusugut ukiuni 92 tikillugu. Kulturi taanna napatinniagaraluarput. Toquppaat maani.